Ci Panay ku ngangan nu maku. 76 tu nu mihcaan aku ayza. I Maibul ku niyazu' niyam, itiza kaku a balaki, i Maibul. Tawya henay u hiya niyam, u uzip niyam sa u pakuyuc kami, niay ku pisakulian nu ama nu maku. Misakuli sa ci ama aku sa pilangecan, cacay pipaanipan. Caay kataneng kami a mukan tu, wawalu ku kami a malekaka. Adidi' henay kaku sa, siacawa tu ku sakakaay niyam. I sakaenem nu niyam sa, matutuy nu taw, patutuyan i tawan. Caay ku nu kaen nu ama aku tu saba nu maku. Kalaimelang kiya wina niyam i tawya henay. Sasani imelang ci ina aku. U canan ku mahiniay sa kiya wama niyam, pamelaw han ni ama aku tu sidituay. Sakamu satu sa, caay, macacuzuh ku hiya namu atu ini u wawa, ya sakaenem a saba nu maku, macacuzuh ku hiya namu ku anu caay sa niay, u babalaki ku mapatayay, anu caay sa u wawa, sa kiya mapalaway misakamu, kyu sipatutuy han i tawan ku saba nu maku ya sakaenem. Micudad satu kami sa cilacila papihibangen niya wina niyam kami. Niya ku lawac, apan ku saba, sa ku wina niyam sa. Malahan sa, mihiya, midenget tu nikitubahan nu taw kiya wina nu niyam, sapakan tamiyanan. Wawalu kami malekaka, adingu nuheni atu ini ya sakaenem a wawa. Anu caay sa, anu hini han sa pahiya sa, anu caay patutuyi i tawan sa, anu caay wina ku mapatayay sa, anu caay sa u ciya saba aku sa, kyu sipatutuy han kiya saba nu niyam tayza i tawan. Ya uzah ya mitutuyay sa sikuwa kuheni, u sa mazuhemay sa patayza patayza han niza i hiya, i luma' niyam sa, kakangaay na babalaki, patayni satu iyu kuwa pakan kitanan sa kiya ba, yaniza te niyam ca sa, melaw han sa u mamiala tu saba aku. Mihibang culiya, cilacila papihibangen ni ina niyam kami, miapa tu wawa sa ci ina niyam. Ata cuwa ka kisu ina, han naku ciya wina niyam sa. Midenget tu nikitubahan taw i saw, mihiya, u sapakan tamiyanan, tiya sa. Ata nengay tu, picudadi tu sa kiya wina niyam sa. Tayza kami i cacudadan sa kaina han nu sinsi, namica kisu mihibang sa ku sinsi tamiyanan, tiya sa. U zuma satu papihibang ni ina aku sa. Ata nengay tu, ata micudad sa ci ina niyam sa tay. Matalaw tu kaku i saw micudad, a kaina han nu sinsi. Nani kaina han kita i naayaw sa, a kaina han ayza sa. Nay nu ayawan, nay nu taw ku culil nu niyam, tiya sa. A milimek kiya balucu' aku kila sa, milimek kita anu sa uniyaw han aw kiya sabasaba aku, tiya sa u cabay, tiya sa. Tazikuz sa kiya culil nu niyam. Matalaw mamelaw nu taw, niay tu ku nu zikuzan sa kami sa, miculimek tu kami, miciwali milimek i hiya, i kilakilangan. Sadumi sa kami itiza, tanengay tu kiya a taluma' ku cabacabay sa kami sa, liayawan niya mitaluma'. Tiya sa, anu mamelaw nuheni sa, na niay kisu i cacudadan i saw ni sa, ini kisu na caay picudad, sa ku cabay sa. Tiya liayawan niya a taluma' ku cabay, tiya sa, tangasa, katukuh satu i luma' sa. Hakay caay picudad sa, masazuma kiya kuwayway nu niyam, tiya matineng ci ama aku sa, na caay picudad kamu haw sa ci ama niyam, kaina han ni ama aku kaku. Nu niya wama kaku sa, saliyali aw han niza misakamu han caay picudad. 因为 tayza kami i cacudadan sa kaina han nu sinsi han naku kiya wama niyam kila. Namihibang sa kaina han kami han naku sa. Miliyaw satu mihibang kami sa. Pacabay han tu niya wina niyam mihiya, a tayza i cacudadan, tiya sa katalaw kami. Cudad ku mihicay niyam sa, u hiya, u impic tu sa niayay sa. Sipicakay ni ama aku kaku tu impic sa cilacila niayay, mahedaw i saw, tiya sa, mahedaway hakiya, maalay nu cabay, maliyuh kaku sa, cilacila niay sakamu naku ci ama aku sa. Tacaan nu misu kiya impic sa kiya wama niyam sa. Mahedaw han naku. U zuma ka niay tu sa, matalaw tu kaku misakamu ci ama nakuan, tiya sa mikilim kaku i lala' tu mangeliay nu taw mizicem tu iyu impic ya pisin sa, caw mamelaw sa ala han naku mi Yatah sa alahan aku misaput mihamin sa, mikilim kaku tuyu awuk, tatenga' sa hini pacucuk itiza i hiya niya impic sa, uyza sa kiya sapicudad nu maku sa. Man, mahiya tu sa caay kalecad tuyu impic, tiya sa, sakamu han tu aku ci ama aku sa, ama, niay tu kiya impic aku, han aku, mahedaw han aku kiya wama niyam sa, u canan ku mahiniay sa kiya wama aku sa, ala han tu niza kiya pala impic i sasa niya siyang pica sa, kalat han niza mihiya i sa mikikisap, balud han tu niza tuyu keliw. Tiya sa, pasiket han tu niza itini i lima nu maku kiya impic. Tiya caay tu kahedaw. Mahiza kami sa, u zuma sa tu sa, u pakasaw ku iya tahay tu tamiyanan, niay ku putabu niyam a micudad. Tiya sa, malahuk ku taw, masikaz kami an caay kalahuk, niay ku sakalahuk, u pakuyuc asa ku taw sa, maduba kami milimek, izaw ku bukubu nu picacudadan i taw yanay sa, milimek kami itiza i bukubu. Tiya sa, a tanengay tu kiya, mahamin a malahuk sa kami sa, hini han niya misisip ku yu tang ku taw sa, a tatenga' izaw tu i hekal sa, tahekal sa tu kami. Tiya sa, u zuma sa tu kahiza niyam, niay ku sakalahuk sa, tayza kami i hiya i kinindulu, masuayaw nu cacudadan niyam ku kinindulu, palu i lilis niza sa, u abulaki ku nipaluman i taw yanay sa. Tiya sa, maladay kami atu cabay niyam sa, mikalic kami itiza, niay ku sakalahuk kila, mikalic kami i kilang, tiya sa. Sa ni mikalic kami sa, tala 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 sa kiya pawan niya taw sa, u misalisinay nu taw kiya sa kami, tiya sa, tatenga' saw ni sa, izaw kami di mataay tuyu hiya yu cayna, tiya sa, malalaw tu kami a mimudubu, mihalhal tiya mi di mataay, tiya sa, tatenga' paanin tu tamiyanan tu awa u hiya u fakaw. Ni tikiya nipaanin niza tamiyanan. Tiya sa, mahiza ku hiya niyam sa, 5 年級 tu, 6 年級 tu ka, enemay tu a mihcaan ku picudadan aku sa, ya, tiya sa, ya saba niyam, ya patutuyan i tawan, u sihemay nay kuheni, matinengay ciniza kiya ta u kaka takuanan de hakiya sa kaku sa, lalusa lalusa han niza ku pintu a mukan, u liwan niza, maduba tayza kaku pakan takuanan, tiya sa, hiza sa kiya ini nu sa, u zuma sa tu a mihiya a misucugiw. A tayza i Kalingku sa kiya singsi, taluma sa kamu naku kiya wama niyam ca. Ama, a tayza kami i Kalingku midang, a misucugiw tu kami, han aku ci ama aku sa. Tizep sa ci ama aku, amana ci kasa, tiya sa, tatenga' mizumbi kiya wama niyam tu hiya, micakay tuyu kucu. Tiya sa, a malaut tu kiya iya dumiad sa, tuza a labi sa, caay tu kaala ku kakemetan aku, tiya sa, a sikucu kaku ancila a mikacaw tu kasulin sa kiya balucu' aku. Kiya manamuh ku salabi sa caay kabi' kaku. Salabi sa ni caay kabi' sa. Micudad ku mihca nu niyam, cilacila mihibang sa patatulutulus han kiya picudad niyam sa. Hakay caay pakatulu a mihca kiya na i nian ci tangasa i enemay ku a hiya a mihcaan sa, hakay caay pakatulu a mihcaan sa kaku mahi picudad nu niya anu patatulutulusen. Balaki kaku sabaw walu ku mihcaan nu maku sa. Kasiacawa tu sa ci ya wama niyam. Tiya sa, izaw ku mamelaway niyam sa ci ama aku, itiza i Pakaduhang ku kawaw nu niza. I taw yahnay pakuyuc sa kami kila sa. Hakay i Pakaduhang mimaluk tiya sa siacawa naku ya sa pacici sa kiya wina nu niyam, mitiitiit tu i takuanan, kai han aku sa, pacici saan kiya wina niyam sa. Anu izaway ku pida aku i taw yahaw, milaliway kaku. Siacawa kaku, tiya mahiza sa siwawa kami, tiya sa. Niayay ku, anu itiza i Pakaduhang ku kawaw niza, katuud kami malikaka kila, tiya sa. Izaw satu ku talumay na itiza i hiya i Cintong misakakawaw sa, izaw ku kapahay a lipida itiza misikitangay sa, matengil niya wama niyam. A tayza kaku han niya acawa aku ci ama aku sa, nanae sa. Cacay a bulad kiya ku kawaw niza itiza mitanam i hiya i Cintong misikitangay, tiya sa kapah sa. I taw yahnay ku nadumiadan i luma' satu sa a bataan. Itiza misikitangay sa maala ku 50, 80 ku cacay a dumiad, tiya sa taluma satu kiya tandaw masabulad tu ku kawaw niza itiza i hiya i misikitangay, taluma ciniza sa. Ta, alaen aku kamu midang tayza i hiya i Tayhok, sa kiya ya acawa aku sa, nanae sa kiya wama aku, tiya sa, miladay kami tiya acawa aku tayni sa, alahan aku kiya tatusaay a saba aku, tiya sa, i canan sa mikacaw tiya ya Cin Mahaw hananay a basu i taw yahnay sa, mabusuk muuta' kami tatulu, saba aku ku cacay, tiya tatusa, tatulu muuta' kami sa, mudebus satu itiza i Suu kami sa, malih tu muculil, malaadada ku tangah masinawal, tiya sa, hay haw, u kasuling tu kacawan a minulikay tayza ya pikalukan sa, itiza i Sanciawlin hananay misihihanay kami minulikay itiza, u silamalay tu kiya kacawan niyam a tayza micumud itiza i pisikitangan sa, mimumuk satu i pungkang sa, ya wacah niza sa, matasutan kami, tangasa kami i kakatukuhan sa, salumeni' satu ku pising nu niyam, mauning mahiya niya wacah niya silamalay. Mahiza kami i tawya hanay tiya sa, salumeni' sa ku pising nu niyam, madubu i hiya i silamalay sa. Izaw kiya cilis itiza i cacaliwayan niyam sa, subin han aw kiya saba aku sa, misibin kami itiza, tiya sa tatulu misibin sa. Mahiza sa itiza sa, matenes satu kami i pisibinan niyam a hiya a nanum sa, u kinasisil nu taw, na itiza i luma' nibakahan taw. Ya tingalaw i sa, u kapahay kuni a nanum sa kami, a tiya sa, mahasa na itiza i luma' nu taw kinabakah nu taw a nanum han kami, mahiza ku kuya niyam i tawyaan, na itiza i Kalingku. Na uzuma satu maluk ku acawa aku itiza i hiya misikitangay. Na ci Pihay maw itiza i pisakakawawan. Tiya mahiya ku maduka ku pising niza, mahiya ku yu cihek, taisan pina ku tais. Manga'ay satu ciniza sa matalaw tu isaw itiza ciniza maluk. A tayza kaku i Kusi maluk sa ciniza sa. Untuk sa icuahan sa itiza i Panciyaw, Pucien, itiza ciniza maluk sa. I Kusi maluk caay kahacica isaw ku lipida. Tiya sa, lacus ku mahine nai'ay ku sapaanin tu babalaki sa kami sa. A izaw ku kapahay a kakulian itiza ya ca i Timur sa kiya ya salikaka niyam ca icuahan sa itiza i Canghua, Tiencung, malimad kami tayza. Tayza sa, ceketen sa, patigami han aku kiya wama niyam, ta pataluma' itiza i Cintong hananay sa. Alahan tu niya, mahiza sa mabulahay, maydihay mimelaw hakiya tamiyanan kiya wama niyam sa. Alahan niza kiya hutu, mikelit tayza i Canghua, mikilim tamiyanan tiya sa. Pabesuc sa ci ama aku itiza i hiya i yubin. Pamelaw han niza icuay kuni a pienengan han niza kiya yubin sa. Haymaw haymaw sa kiya mipangkungay itiza i labu kilatas sa. A itini saca kamu a maluk maliyuh tu ini a pakaenengan han niya wama niyam sa. Nasa matengil niya paculilay tu salinsiya i hekal. A, uyza matineng kaku sa kiya paculilay tu salinsiya. Laday han niza kiya wama niyam sa, tatenga' matepa niya taw kami sa, tahiza sasa, a matineng tu kaku tina na luma' itini, anu hica mitayni sa kiya wama niyam sa, taluma' satu kiya wama niyam itiza i Cintong isaw sa. Uzuma a demiad sa kelit hantu niza kiya wina nu niyam mapulung u wawa niya saba aku. Tiya sa, tayza laday niza kiya wina niyam tami hiya tayza midang. Tiya sa, midang satu sa, nai'ay ku sapaanin tu niya nangkila sa, ama a maluk kaku itini tatusa han niya maluk. Cima ku misimaway tina wawa aku han aku ciya wama niyam sa. A itini ku saba isu cacay sa kiya ci ama aku sa, uza ya sakapapitu niyam, u tatamaan sa itini kisu han sa, muangic miucili sa ci wina ya wani milalabah. Tiya sa, muangic, tiya sa, uza tu ya sasabaay niyam ku itiza misimaw tiya, kuli sa kaku itiza i Wangcemen a tatusa ati acawa nu maku. Tatusa mikuli itiza sa, caay kahacica, nai'ay ku sapaanin niyam tiya babalaki niyam i Cintong sa. Tatiku satu kami itiza i Cintong muhiya, mitatiku kiya acawa aku itiza a mikuli. Itiza ku kapahay a tiya, tanengay kita mukan sa kiya wama niyam sa, mahiza sa tatiku kami, itiza satu kami i Cintong. Izaw satu ku matengilay niza, itiza izaw ku picakayan tu luma' sa, itiza iya pienengan niyam ayza itiza i Tasi, i Nansin. I 69 a mihcan i tawya, izaw ku picakayan tu luma' sa, tayza kiya wama niyam ati acawa aku isaw sa, a, taneng kapah tu, u cakayen kuni a luma' sa kiya wama niyam, tatenga' tiya sa, balaki tu ku wawa ayza sa, mikuli tu sa, sali ayza satu kami sihalay. Masimsim sa ku i tawya hanay sa, mainal kaku tu luma' nu taw, u sulabuay. Zeben zeben ku luma' sa kiya wama niyam misangizu itu munaw sa, zep han sa masusut ku balikil a tiya sa, maza tengah ku ayza si luma' sa, adidi' ku cakazep nu limen sa, sasinaw sa, nan hicaan i tawya hakiya sa kaku matawa ayza han kami. Pazek tu ku kamu nu maku ayza ku kay.